Ak ochito biikab Kaplaget, Kapusare ak arawet ab kwa jumla. Naro ko ng'oliot nebo pole missing, pole en kabutetab Philip. Kakinetkei kele ki kiboitiot nebo Jehova nekiyai kit nekararan. Kiboiboen Philip amun kawo kokakotwoi boisiet 80 years. Kenai kele kikokonech Jehova kosob Philip en time nekamuch kochi boisiet. Kikere lagokchik chekororonen chekikosomesan. Asome lagochon ale orib kameng'wong ak oyemgei tugul kotonone Jehova ak kokararanit kaa kora kouon komi babang'wong. Ko nibuch ane kainenyun ko Daktari Alice Milgo. Daktari Alice Milgo nebo Ndaraweta, ko yon kosich nafas baadaye ndaoli kotonyon ang'ololwok akobo tuguk anokos king'olole vijana kole oker ketisho. Amoche sonam Muteshi avocado akine tonyon anet akobo avocado. Anendet tugo koroiku temindet neo nebo avocado sikanyon anetak chekiyoe diversification en minutik chenyolu keyai nguni. Ko anyon anetet baada ya hii. Ko nibuch amoche amwa ale Daktari Alice Milgo ko kiasom ng'echeret nebo Women Rep en 2017, kotun asich meset en olimbo Senate ak amas kasit netanyo kora en taban olin. 2022 asom kora kasit nekerkei lakini amakalach karit nekimotinye kikilyon kimotindo number plate. Kor abore kait mlango kelyon motinye number plate karini amatinye ot taisiek komatonon any. 2027 ko yekakobata kikoini konyit kandoik chemi nguni. Yekakoit ketiakta ng'echerok kotun asome kasinoniton kora amun kiatinye vision nekiamwochi biikab gaa. Ko nibuch ko yon kimoche keyai kasit nekararan ine kecheng'e mokombet nekararan nekibore chinot kono netonone ko chinot. Ko nibuch amoche aketyi one more time ale pole pole missing kotab Philip sikotebi Jehova kobotok nanabakach 2000 en ireu kitaketesen boisiet netesetai. Kongoi missing. Asante sana. Konam kuikali ngunon ngoroi keng'olole, so amache ichoboke chito age tugul nenyone. Nimesikia neno msingi. Yes, kokole 200 amache ilabatu chemalel olan tugul. Bas. Labatun kabisa. Kechokyin amun roboni ako kany amutin nekit olanyone chemalel. Chokyin kangoro. Tindo umbrella. Chokyin kwa Miten olan tugul keng'alal. Bas, haya.